Nwen ɣer 021 69 11 70, 021 69 12 20, 023 50 06 12. Ccix Abu Ɛebdesslam, lɛeslama. الله يسلمك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lmumnin anda ma tellam, sslam n Rebbi fell-awen d ameqqran. D akka kan ara d-nɛeddi ɣer usiwel-nwen. Alu? Alu. Lɛeslama. الله يسلمك، صباح الخير عليكم. صباح الخير. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. تفضلي. صباح الخير. Lɛeslama. Llah isellmek. Bɣiɣ ad steqsiɣ, nnan-as isurdiyen, sɛiɣ isurdiyen, ḥram, nnan-as ayen i rnun ḥram. Yeɛni lfawayed-nni i d-tettak lbanka. Ih, di lbanka. Ih, wagi d asteqsi amezwaru. Iwa. Asteqsi wis sin, ma yella tameṭṭut, yeɛni d asteqsi kan. Ih. Ma yella nnan-as rebɛa chur wara cwiya, ma yella nnan-as ma fiha ḍḍrura, tebɣa ad texdem ccɣel-nni, xaṭi. Ad texdem ccɣel. Tettusemma di berra. Ih, ma fiha ḍḍrura, xaṭi. إن شاء الله. Ih. Tanemmirt a weltma, tanemmirt, ruḥ di lehna, ad tesleḍ i tririt di radyu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? ألو، صباح الخير. Lɛeslama a weltma. Saḥḥa. Sɛiɣ kan asteqsi i ccix. نعم. Di ccher n Remḍan. Safi, ccher n Remḍan akk uẓameɣ-t. Ih. Umbaɛd 17 yum. Iwa. 17 yum baɛd, walakin teḥbes. Iwa. Ih. Tura ak-ncuf. Mazal-iyi asteqsi a ccix. إي نعم. Ad ẓẓalleɣ. Iwa. Akken ad ẓẓalleɣ. Ih. Umbaɛd, chaque fois ad ducceɣ uqbel, et tout. إيه، تزعي، تقاتل، كي نجي كل شيء تشوفها، كل شيء تدوشة، نتينا، زيارة. إيه، وزعي، سوسو مغاتنيا، كي نجي دوشة، من تجي هناك، ماشي، ما بطلي شي، ولا. إن شاء الله، ذاك نشوف. صح، صح. Tanemmirt, nernu asiwel-nniḍen. Allo? Allo, oui, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, ɛslama. السلام عليكم. وعليكم السلام. Ccix Ɛebdesslam. Mreḥba yis-k. Ṣbaḥ lxir a lejmaɛa. Ɛslama, ɛslama. Ṣbaḥ lxir ɛlikum. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef uberraḥ, yeɛni nekkni di taddart ula yikun uberraḥ, ula merra, lḥemdulleh, aberreḥ n lmut, ama ɣef lǧanaza, ama ɣef ssmana n lɛid, ama ɣef unejmaɛ n taddart, ama ma yeḍru kra di taddart, wagi yekter la yajuz. إن شاء الله. Ih, bɣiɣ ad k-steqsiɣ tani ɣef cchada. Cchada, nekni zik, 70 n sna di leɛmer-iw, seg wasmi d-cfiɣ tella cchada, ɛla kulli ḥal, ncehhed ɣef lmeyyet. Allo? Neɛm. Ncehhed ɣef lmeyyet, voilà, ncehhed ɣef lmeyyet toujours alamma d timeqbert. Acu qqaren, a Ccix, acu qqaren la yajuz. Yerna mi ara ddmen lmeyyet, voilà, tazzla. Tazzla, yella walbaɛḍ d amuḍin, yella walbaɛḍ ur yezmir ara, yella walbaɛḍ ur yezmir ara i tazzla. Tfehmeḍ-iyi? Neɛm, sel, ad k-d-ijaweb. Ɛebdesslam, Ɛebdesslam, dduɛa n lxir tani kadalik i umeslem. إن شاء الله. Yegzem usiwel. Ad nernu waqila asiwel aneggaru uqbel ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-agi. Allo? Allo, lxir fell-awen. Lxir, ɛslama. Lxir. Ad ken-iɛin. Llahumma amin, tanemmirt. Ɛeddi-yi-d kan Ccix, ula cceɣl-iw. Mreḥba yis-m, bent Saɛid. Lxir, a Ccix. Ɛslama. A Ccix, ad k-steqsiɣ ɣef tẓallit n lefjer, yaxi tettẓalla akka ɣef 6:30. Ih. Ṣafi, mi ara nẓall akka lefjer, dinna kan ad nernu ṣṣbeḥ ɛla ǧiha, ufiɣ ara ma yajuz neɣ ala. In ca Llah, sel, ad k-d-ijaweb. Ih, ṣaḥḥit a Ccix, ad ken-iɛin. Ṣaḥḥa, llahumma amin. Tanemmirt. Ad d-terreḍ ɣef yisteqsiyen-agi, a Ccix. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Lḥukm n lfawayed-nni d-ttaken g lbanka, si dak lfawayed-nni qqaren-asen rriba. Wa rriba, d Rebbi i d-innan d lḥram. "وأحل الله البيع وحرم الربا." Akka i d-inna Rebbi g lqur'an. U inna-d g laya nniḍen axṭar min hada, yaɛni tesɛa lxuṭura aktar n ta. Inna-k, yaɛni, "فذروا ما بقي من الربا فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله." Yaɛni, ǧǧet rriba, ur xeddmet ara rriba, ur tettet ara rriba, ur teswaxdamet ara, ur tesmɛamalet ara s rriba. Niɣ atan d Rebbi ara ken-iḥarben d Rrasul صلى الله عليه وسلم. U ṭebɛan ma yella yiwen iḥurb-it Rebbi, ansa ara s-d-ikk lqewwa bac akken ad intaṣer? Meɛna hada d azerdab n ǧahannama i t-ittrajun. Ihi, rriba d lḥram. Rriba d rracwa, d lqmar, wi merra sɛan azal g listiɣlal. Yeɛni, lɛebd ad iḥeqqer lɛebd, ad isteɣl lɛebd. S wakka, iḥerrem-iten Rebbi merra. Iḥerrem Rebbi rriba, axaṭer d listiɣlal, axaṭer d lkesb ur nesɛi ara tacerɛit. Bnadem ur t-id-tekfil tidi, ur ixdim s iɣallen-is, ur ixdim ara kra n lxedma akka, ur ibdil ara lmejhud bac akken ad isɛu idrimen, ad isɛu ccehriya. Nekni g lislam iɛellem-aɣ, yenna-d bnadem bac ad yawi kra ilaq ad inɛettab fell-as. Ma ur inɛettab ara f lḥaǧa, d lḥaram ad s-yawi. Ḥaca ma yella fkan-as-tt-id d lhediyya, walakin tayi mačči d lhediyya. Tayi qqaren-as lwadiɛa. Yeɛni, yiwen mi ara d-isers ɣur-k lamana, lamana-nni ur tetternuḍ fell-as, ur tessenqaseḍ deg-s. Lamana d leḥram ad nessenqes deg-s, u d leḥram ad nzeyyed fell-as. Ilaq ad nḥafeḍ fell-as akken tella. Ihi, lwadiɛa, ayen i srusun medden deg lbanka, tayi qqaren-as lamana, d lwadiɛa. Ilaq ayen akken isers bnadem, d ayen kan ara yeddem, d ayen i yesɛa. Zzyada-nni d-ttaken akkenni d rriba. Xaṭer ma yella neɛtaber-it d lqerḍ, yeɛni nefka-yas i lbanka, nenna-yas: "Hax, 100 milyun, ad ten-serseɣ ɣur-k d lamana", umbeɛd lbank yenna-yak: "Nekki ad ten-sxedmeɣ, ad xedmeɣ yes-sen bac akken ad d-awiɣ lfayda." Wagi ur iqqim ara d lamana, teqqim d ddayn, yeɛni d ṭṭlaba kan, am akken yella yeḥdaǧ, nerṭel-as 100 milyun, umbeɛd netta mi yexdem yes-sen, yewwi-d, yekseb-d, yenna-k: "Ad ken-d-fkeɣ lḥeqq-nwen deg lfayda." Ala, wagi d rriba. قرض جر نفعا فهو ربا. Akka i d-iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم: "كل قرض جر نفعا فهو ربا." Ihi, rriba-nni teḥrem. Win isɛan idrimen isers-iten deg lbanka, ɛla kulli ḥal, ma yella yesɛa idrimen, yuggad fell-asen ma yeǧǧa-ten deg uxxam, ad ten-isers deg lbanka, umbeɛd ma yella fkan-as-d lfayda-nni, lfayda-nni ad tt-iṣref deg wayen yeɛnan lfayda lɛamma. Xeddmen medden iberdan, xeddmen medden, ttẓerriben timqebrin, xeddmen tiliwa, tala ur texdim ara, d ubrid n tala ur ixdim ara mliḥ, ad t-xedmen mliḥ. Tayi d lxedma, yeɛni, inefɛen lɛamma. Ma yella tajjalt, yeɛni yemmut wergaz-is, ma yella tezmer ad teffeɣ ad texdem lecɣal-is, niɣ ur tezmir ara, ma yella ulac wara s-d-ixdem lecɣal-is, ḥaca nettat i ilaqen ad teffeɣ ad texdem lecɣal-is, iǧuz ad teffeɣ ad texdem lecɣal-is. Ulac fell-as. Ad truḥ ɣer lidara ad texdem lekwaɣt-is, ad truḥ ɣer umarci, ma yella ulac win ara s-d-iqṭun ad teqṭu, teɣmayar i ccer. Ad tawi acu ara tečč, ad teqṭu, ad truḥ ma yella d taxeddamt, ad truḥ ad texdem. Ur tḥebbes ara lxedma. Lakin d acu kan, ccreɛ ifreḍ-d fell-as, ur txeddem ara ayen ay tella txeddem-it asmi yella urgaz-is yedder. Tameṭṭut ma yella urgaz-is yella, tettẓeyyin, tettlus llebsa n lɛali, tesker lḥenni, tesgeḥḥil, tesker, yeɛni, rriḥa deg uxxam-is. Wi merra, mi yemmut urgaz d tajjalt, ur iǧuz ara fell-as ad ten-testeɛmel, d leḥram. Ad tels llebsa i iseṭṭren, u txeddem kra n zzyada. Ma yella d lecɣal-is, ma yella iḥettem lḥal fell-as ad teffeɣ ad texdem lecɣal-is, ad truḥ ad teffeɣ ad texdem lecɣal-is, u ad teqqel ɣer uxxam-is uqbel lmeɣreb. Xaṭer ur iǧuz ara ad tens deg uxxam nniṭnin, mbeɛd 4 cchur u 10 yam ur tettnus ara berra i uxxam n urgaz-is. Ilaq anda tebɣu truḥ ad texdem ccɣel-is, ad teqqel ad tens deg uxxam-is. Alma fukken 4 cchur u 10 yam. Ma d tin yurwen g Remḍan, tečča Remḍan, umbeɛd teqṭa 17 n yum, tḥuss belli ayefki-ines yenqes. Yeɛni, yelli-s i iseṭṭen deg idmaren-is, teqqel-it ɣer tgara, txuṣṣ. Tečča. Nnan-as: "A wlidi, ur ilaq ara ad tqeṭɛeḍ, ilaq Remḍan akken i teččiḍ, ilaq ad teqṭuḍ msebɛen, 30 yum, niɣ acḥal, ilaq msebɛen." La, ulac akka deg ddin-nneɣ nekni. Ṛebbi yeqqar-d: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر." Yiwen ma yella yehlek niɣ d amsafer, ad yečč Remḍan, ad yeqṭu ayen yečča. Bṣeḥ ur d-yenni ara msebɛen niɣ msefraqen. F akka lɛulama, ulac win i d-innan ilaq ad yeqṭu bnadem msebɛen, la. Qṭu akken tzemreḍ, yumayen deg ssmana, yiwen wass deg ssmana, telt iyam deg ssmana, akken tzemreḍ alamma fukken. Mačči d ccerṭ ad ten-tawiḍ msebɛen. 17 n yuma i tẓummeḍ akka msebɛen, d waya i kem-isneqsen ayefki, alammi telluẓ yelli-m. Ur ilaq ara wakka. Ihi, ečč, maddam aql-akem tessuṭuṭeḍ, ečč. Asmi ara tḥusseḍ iman-im tzemreḍ, qṭut akken tzemreḍ. Yiwen wass deg ssmana, yumayen, telt iyam, ass ɣef wass, alamma tfukkeḍ-ten, ncallah. Ur ttaǧǧa ara ayefki-inem ad inqes u yelli-m ad tellaẓ. Ma yella d nettat tettẓalla, argaz-is ur ittẓalla ara, ur issirid ara, yeɛni, iqqar-as nekkini daymen ad ssirideɣ, daymen ad ssirideɣ, yeɛni, yeɛya. D ameksul, akken neqqar nekkni s teqbaylit, d ameksul. Lɣusla i d nnaḍafa. Nnaḍafa, yid-s lmuslem, zik-nni nnan-as i yiwen d lɛaqel, d lḥakim, nnan-as: "Mi ara tkecmeḍ akka ɣer temdint, zedɣen deg-s lmuslimin d wid illan mačči d inselmen. Amek ara ad issineɣ lmuslimin, ad ferrqeɣ gar illan d amuslem, win ur nelli ara d lmuslem?" Yenna-yas: "Mi ara tafeḍ lɛebd yenḍef, zeddig, leḥwayeǧ-is zeddigit, ddat-is zeddigit, atan d win i d lmuslim." Xaṭer lislam iṭalab deg umdan ad yili yenḍef, ad yili zeddig, ad issirid. Ma yella ad iqqim s llufḍan, yeɛni s yinjan, ad iqqim s tidi, ad iqqel yiwen ur izemmer ara ad iqqim akka zdat-s deg rriḥa n tidi, ad ittmeslay yid-s, ad iddewwer aqerruy-is fell-as, wayi mačči d lḥayat tayni. Ad teǧǧeḍ iman-ik alamma kerhen-k medden, anda teqqimeḍ ad kkren. La, ilaq bnadem ad yili yenḍef, zeddig. Tayi mebla taẓallit. Bnadem ilaq ad yili zeddig. U iwacu taẓallit? Taẓallit, tayi-nni, kif mi ara teẓẓalleḍ, ad yizdig wul-ik uqbel ddat-ik, ad tizdig tnefsit-ik, ad tizdig lɛalaqa-inek d Ṛebbi subḥanu, ad tizdigeḍ ɣer medden. Deg wulawen-nsen ad k-ttḥibbin, ad k-ttqadaren, ad tesɛuḍ ttiqa deg-sen, nutni ad sɛun ttiqa deg-k. Yeɛni ad tettemḥibbim, ad tizdigeḍ daɣenni ɣ yiman-ik. Mi ara tiliḍ akken twesxeḍ, acebbub-ik, acekkuḥ-ik yeččur d injan, u tɛelmeḍ rriḥa n ucekkuḥ tif merra rriḥat akk, yihwa-t. Bnadem ur yezmer ara ad irr nnefs zdat-s. Ihi, f akka, bnadem ayini ilaq ad ifhem cwiya. Yenna-yas Sidna Ɛebdullah ben Ɛebbas, ad irḍu Ṛebbi fell-as, d aṣeḥbi illan d mmi-s n ɛemmi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, u yettḥibbi-t Nnbi صلى الله عليه وسلم, yedɛa-yas, yenna-yas: "اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل." Yeɛni d lfaqih ameqqran, d lɛalem. Kul mi ara ad iɛeddi, ad iruḥ d amsafer akka-yini, ad yeqqel ad ikcem ɣer uxxam, ad iwenneɛ iman-is mliḥ. Ad iṭil ɣer lemri, ad iseggem llebsa-ines, ad iwenneɛ acamar-is, ad imceṭ acekkuḥ-is, kada ila axirih. Kkren nnan-as: "A sidi, i kečči, d acu i k-yuɣen akka? Yak d tilawin i ixeddmen akka, i kečči wacu?" Inna-yasen: "Nekkini ttḥibbiɣ ad ziyneɣ iman-iw i tmeṭṭuyt-iw akken ttḥibbiɣ nettat ad tziyyen i nekki. Ilaq akken ara yi-teɛjeb, ad s-ɛejbeɣ uma d nekkini." Ihi akka i ilaq. Argaz daɣen ad iɛell lqedr i tmeṭṭuyt, u ma d tameṭṭuyt-ik tebɣa ad k-tẓer d azedgan, ad k-tẓer d aneḍfan, yeɛni ad k-tẓer, akken neqqar nekkni, yeččewcew. Mi ara tbedd zdat-k, niɣ ad teddu zdat-k, ur tettneḥcam ara, ur tettsetḥi ara. Lakin ma yella acekkuḥ-ik iɣufel, injan deg leḥwayeǧ-ik, kada ila axirih, ad tsetḥi uma tbedd zdat-k. Ma yella yesteqsa-tt yiwen d amenhu waya, ad s-tini ur ssineɣ ara. Ad tsetḥi ad s-tini d argaz-iw. Win ara ixedmen akka, ur ilaq ara. Ilaq bnadem ad yesɛu tirrugza, u ad yesɛu nnaḍafa, ad yesɛu tizdeg. Tizdeg zdaxel, tizdeg berra. Akka kemmini a mi acu ara m-d-iniɣ. Ur ttḥettim ara f urgaz-im alamma inna-d ayen ur nlaq ara, xaṭer llan kra irgazen akka, mi ara s-teqqar tmeṭṭut-is ẓẓal ya mexluq, ẓẓal, sired, cucef, a s-tesseḥmu aman, a s-theyyi kullec, a s-yini, oh, nekk ɛyiɣ, ur xeddmeɣ ara akka. Ma tḥettem fell-as, a s-yini kra n tmeslayt ara isfeqɛen Rebbi. Izmer ad d-yini tameslayt ara d-isfeqɛen Rebbi. Ihi ur ttḥettim ara fell-as, ur s-ttkettir ara. D acu kan, kemmini sired, cucef, sizdeg iman-im, tẓalleḍ zdat-s. Mi ara d-yas lweqt n tẓallit, ad tɛemmed, yeɛni ɛemmed akka, tẓalleḍ zdat-s, bac akken ad d-yas wass ad yessetḥi. Aw, tameṭṭut-iw tettẓalla, nekk ur ttẓallaɣ ara, wellah ar d lɛib. Nekk i ilaqen ad s-nhuɣ, nekk i ilaqen ad s-neṣḥeɣ. A s-iniɣ ẓẓal, fa ida biha nettat tettẓalla, nekk ur ttẓallaɣ ara. Mi ara tẓalleḍ akken daymen zdat-s, daymen, daymen ad iqqel ad yessetḥi, u ad yekker ad iẓẓal, ncallah, tedɛuḍ-as. Mi ara tẓalleḍ akken deg ssujud-im, aql-akem tqerrbeḍ ɣer Rebbi. Akken i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد." Ihi, dɛu ɣer Rebbi ad d-ihdu argaz-im, as ixef taẓallit, ad t-id-iwelleh ɣer tẓallit, ncallah ad iqqel ad ittẓalla uma d netta. Inna-k ḥukm uberreḥ, yeɛni win ara yettberriḥen deg taddart, deg mikru, yeɛni deg mukebber ṣṣut, deg haut-parleur, ad ttberriḥen ma yella tella ljanaza, niɣ ma yella unejmaɛ, niɣ ma yella kra n lxedma n taddart, ad skren aberreḥ. Tura ma yella aberreḥ-ayi mačči deg lǧameɛ, yeɛni tesɛim amikru, neɣ ma ism-is, parleur-nni iteddun akken deg ufus, ad tefkem, ad tkellfem yiwen ad yettberriḥ, ad iteddu deg uzniq, ad iteddu deg iberdan, ad yettberriḥ, wahi maɛlic, ulac fell-as, tettakem lexber. Tettɛemmimem, yeɛni, lexber ad yaweḍ merra ɣer medden akk ad ɛelmen. Lakin deg lǧameɛ, la, la. Lǧameɛ, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenha bac akken-nni ad nḥewwes f lḥaǧa, niɣ ad nxebber s lḥaǧa, niɣ kada, deg lǧameɛ. Lǧameɛ d agla n lɛibada, d agla n Lqur'an, d agla n ddurus, d agla n dduɛa. Lakin mačči d agla uberreḥ. Ma yella d amikru, niɣ ama parleur ara teddmem deg ifassen-nwen, ad tberrḥem deg izenqan, berrḥet iman-nwen, ulac win ara ken-ikksen akka. Ma d dduɛa, ɛla kulli ḥal, ccahada f lmeyyit. Ccahada f lmeyyit, ayni d lɛali-s. Nekni ad nesmekti lmeyyit s ccahada. Mačči meɛnaha ad s-neqqar cahed, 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 la. Wayi mačči d ccahada tayni. Ad t-id-nessefjeɛ. Balak ahat mazal ur d-iwwiḍ ara meskin lweqt-is ad immet, ad t-id-nesseḥter, ad t-id-nesseɣṣeb. La. Nekni d acu lwajeb-nneɣ ɣer lmeyyit, mi ara nẓer akken yiwen yenṭer dayen, yeɛni yewweḍ lweqt, ad nas zdat-s s ṣṣut mačči ɛlayen, ṣṣut weḥda weḥda kan akka, ad neqqar: "La ilaha illa Llah, Muḥemmed Rasul Llah. La ilaha illa Llah, Muḥemmed Rasul Llah." Mebla ma nniɣ-as cahed, niɣ kada. Mi ara tt-id-iniɣ akken zdat-s, ad s-d-isel, ad d-immekti, ad tt-id-yini. Llan leɛbad seg lejhel-nsen, ad s-ṭṭfen afus-is, ad s-ssufɣen akka aṭṭaḍ-nni ccahed, ad s-qqaren: "Cahed, cahed", mačči akka, mačči d tayi d ccahada. Acahed i lmeyyit, nniɣ-d ad d-yas bnadem zdat win akken ihelken, yeɛni yesselqaf, atan ɛla ḥal ad ifareq ddunit, ad neqqar: "La ilaha illa Llah, Muḥemmed Rasul Llah", s ṣṣut kan akka, weḥda weḥda, zdat-s. Merra, yeɛni, yiwet n tikkelt, snat, tlata, yekfi, mačči a neqqim a nettkerrar akkenni. Ma yella d dduɛa, keččini dɛu-yaɣ, d nekni a k-d-nedɛu. A k-iweffeq Rebbi, a k-iḥfeḍ Rebbi, u ad isiwseɛ Rebbi lbal-ik d wul-ik, ncallah, u ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma i wulawen merra. Ma yella d tin akken ittẓallan lefjer, walakin tettẓalla ṣṣbeḥ mubacaratan, yeɛni ad tfukk kan ssalamu ɛalaykum deg lefjer, ad tekker ad tẓall ṣṣbeḥ. Ijuz, ulac win ara m-d-yinin ur ijuz ara. Mi yedden lmu'eddin, yenna-d: "Ṣṣalat xir min nnum", yeɛni yekcem lefjer, iɛellem lefjer xlaṣ, imaren teldi tewwurt n tẓallit. Lefjer d ṣṣbeḥ. D acu kan, lɛulama qqaren-d ma da bina bnadem ad iɛemmer lweqt-is s ddikr n Rebbi. Mi ara iẓẓal lefjer, ad isellem, ad isebbeḥ cwiṭ, ad iḥmed Rebbi cwiṭ, ad idker, ad ikebber cwiṭ, subḥan Llah walḥamdu lillah wallahu akbar, ad idɛu cwiyya. Umbeɛd ad ikker ad iẓẓal ṣṣbeḥ, 5 dqayeq, 10 dqayeq, ad ikker ad iẓẓal ṣṣbeḥ. Walakin ma yella iẓẓul ṣṣbeḥ imaren yakan, ssalamu ɛalaykum, yekker iẓẓul ṣṣbeḥ, taẓallit-is tṣeḥḥa. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ d fell-awen, in ca Llah. In ca Llah, ad nuɣal alamma d isawalen-nwen, ɣer 0 21 69 11 70, 0 21 69 12 20, 0 23 50 02 12, yella usiwel. Alu? Alu? اسمحي لي, je suis pas en direct. Aql-ikem srid a weltma. Alu? En direct, anɛam, ih. Alu? Ur nesli ara mliḥ waqila akka. Alu? Anɛam? Ma rayt numéro, ci xabar flan? Berra usawaḍ. Berra usawaḍ a m-t-id-ifk Lhwari, a weltma. Ur gezzem ara tilifun, a m-t-id-ifk ssayed lmuxrij, in ca Llah. Tanemmirt. Yella usiwel nniḍen? Ulac. Uqbel ad d-yaweḍ usiwel, a ccix, yella usteqsi berra usawaḍ, d win i yesteqsayen ɣef yidrimen n rriba. Inna-k ma yezmer, yeɛni, ad ten-yefk, yeɛni, ad yili ɣer leqdic deg ara d-yesfaydi lɛamma. Ih, anɛam, ih, daymen nenna-d rriba ad tettwaṣerref deg wayen ara yestefad lɛamma merra. Tura nenna-d, nefka-d lmital, llant tmeqburin ur sɛint ara zzerb, ad sent-nɛell zzerb. Tella tmeqburt teččur d isennanen, ad ruḥen medden ad meṭlen niɣ kra, ad ttazzalen d idammen iṭarren-nsen, ad nruḥ ad neqqi, ad nɛell axeddam, sin ixeddamen, ad sen-neqqi merra, isennanen akk ad ten-d-nejmeɛ, ad ten-nesreɣ, ila axirih, ad sen-nɛal nnaḍafa. Illa balak ahat ulac deg-s ccjer, akka g leṭruf, niɣ g iberdan-nni, ad nẓẓu fell-as ccjer. S idrimen n rriba, ad nẓẓu ccjer. Ay iberdan, llan sɛan imdunen. Imken i ma yella umɣar niɣ tamɣart tetteddu, yezmer-as lḥal ad s-iwet wugur ad teɣli, niɣ ad yeɣli, ad nruḥ ad nermel imdunen-nni. Illa mumken, illa umkan ur yesɛi ara tafat, ad s-nɛell tafat. Ila axirih, llan s tudrin beɛdent f lbaladiyat. Lbaladiya bac ma yella yerɣa lmeṣbaḥ-nni ur yecɛel ara, balak aseggas ɛamayen ur ttawin ara s lexbar-is akk. I ma yella zemren medden ad qeddmen ɣer wakkenni, ad beddlen lmeṣbaḥ-nni, ad qeddmen, ad t-beddlen. Wa d ayen inefɛen lɛamma. Ad iqbel Ṛebbi, in ca Llah. In ca Llah, ad neṭṭef asiwel. Alu? Alu? Lɛeslama? Axir fell-awen. Lxir, lɛeslama. Axir a ccix. Lɛeslama. Nekk a ccix bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef tẓallit. Tfaḍel. Izid faḍel-ik. Nekkini di leɛmer-iw 22 sna. Llah ibarek. Ibarek fik a ccix. Lliɣ ttẓallaɣ umbeɛd ǧǧiɣ-tt. Ih. Ǧǧiɣ-tt axaṭer-nni, imi lliɣ ttẓallaɣ, ur tt-ttẓallaɣ ara akken i ilaq. Aywa. Parce que nekkini d ṭṭbiɛa-inu, ma xedmeɣ lḥaǧa ad xedmeɣ akken i ilaq, ma ulac ad tt-ǧǧeɣ. In ca Llah. Après ǧǧiɣ-tt, ǧǧiɣ-tt parce que ur tt-xeddmeɣ ara akken i ilaq. Llan wussan ur ttẓallaɣ ara di lweqt, llan wussan ur ttẓallaɣ ara merra, llan des fois ttawajin ssmana ur ttẓallaɣ ara, umbeɛd nniɣ-as mačči d akken ilaq ad ttẓallaɣ, yeɛni, astaɣfirullah, f Sidi Ṛebbi subḥanu, mi akka i nniɣ, dɣa ǧǧiɣ-tt. In ca Llah. D'accord, ṣaḥit a ccix, akk laɛna. Ṣaḥa a wlidi, ṣaḥa. Merci a gma, yaɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu, ṣbaḥ lxir a weltma. Ṣbaḥ lxir, lɛeslama. Alu. Anɛam. Ma yella, d acu i, ṣṣeḥḥa a ccix. Tfaḍel. Tweṣṣa-yi-d yiwet n tmeṭṭut a ccix. Tenna-yi-d belli tesɛa lehlak. Ma yella tettusu, ḥaca-k, tteffɣen-tt-id waman. Ma tettusu, tteffɣen-tt-id waman n tasa. Anɛam, ih. Umbeɛd, ma yella tuɣal truḥ ad tẓall nettat, tusut-nni tettaṭṭaf-itt tout le temps, tettaṭṭaf-itt, ur s-d-ɛad tettserriḥ. Tusut-nni, surtout ma ara tekcem di tẓallit. Tebɣa ad teɛlem amek ara texdem, ma yella ad teḥbes taẓallit, ad tejjeg tusut-nni, neɣ ad tkemmel kan ad tẓall akken. In ca Llah, tura ad k-ǧawbeɣ. Tanemmirt a gma, ad tesleḍ i tririt di radyu. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? ألو، السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. A ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ nekkini. Anɛam. Ya nɛam, nekk dayma s tadist. Umbeɛd tadist-nni ur tt-bɣiɣ ara a ccix. Alu? Anɛam, ih. Ur tt-bɣiɣ ara, umbeɛd asmi tesɛa ccher u nefs g uɛebbuṭ-iw ceṭṭḥeɣ. Aywa. Ceṭṭḥeɣ, umbeɛd tusa-yi-d, akramakum Allah, deg ccɣel n toilette, tusa-d yiwet n lqeṭra. Alu? Umbeɛd, anɛam. Anɛam, ɣir kemmel awal-im. Umbeɛd cwiya ufiɣ lqeṭra nniḍen. Umbeɛd rniɣ yumayen, tusa-yi-d tin nniḍen. Umbeɛd terna 14 yum tadist-nni, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, yenna-yi texser tadist-nni. Umbeɛd truḥ a ccix. Umbeɛd tura ad k-steqsiɣ ma yella d nekk i d ssebba mi ceṭṭḥeɣ truḥ-iyi, ma yella tesɛa acu ara xedmeɣ, yeɛni ddunit, tqebbel Llah, axaṭer a ccix. In ca Llah, tura ad kem-nǧaweb. Ih, ma tesɛa lkeffara. Asmi truḥ tesɛa cehrayen di leɛmer-is. In ca Llah, tura ad kem-nǧaweb. إيه، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Yella usiwel nniḍen. Alu? Alu, mselxir. Lxir, leɛslama. أخي، اسمع. Leɛslama. A ccix, a ccix Abu Ɛebd Ssalam. Mreḥba. Mreḥba bik a ccix. Rebbi ad iṭewwel di leɛmer-ik a ccix. Deg ṭṭaɛa-ines, in ca Llah. Kamel. Ihi a ccix, nekki sɛiɣ asteqsi, ad k-steqsiɣ. Neɛam. Tettwaxḍeb, ṣafi rebɛa snin lweqt kan, tettwaxḍeb, neɣra lfatḥa. Mbeɛd ur nemsefham ara d teqcict-nni, nemsefraq, nuɣal neɣra lfatḥa. Umbeɛd ad nebdu bac akken, nuɣal nemsefraq, nefsex lfatḥa. Neqqim ṣafi tura, iɛedda tura ad iɛawed, mačči d leḥram. Axaṭer lfatḥa gar-asen, tura ad iɛawed. Tura ad k-nǧaweb. Yaɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix. الله يبارك فيك، آمين. Tanemmirt. Ad d-terreḍ f isteqsiyen-agi a ccix. بسم الله الرحمن الرحيم. على كل حال، winna akkenni isɛan 22 sna g leɛmer-ik, Llah ibarek, aql-ak d ilemẓi, yeɛni s lquwwa-inek, s ṣṣeḥḥa-inek, إلى آخره. U steqsi iman-ik, yeɛni bedd akka ɣer lemri, xaṣatan lemri ameqqran akka, bedd, ad tẓreḍ ṣṣeḥḥa-inek, lquwwa-inek, a sidi, lǧamal-ik, lkamal n lǧism-ik, إلى آخره. Steqsi tanefsit-ik, menhu i k-d-ifkan akk wanect-a? D Ṛebbi subḥanahu. D Ṛebbi i k-d-ixelqen, d Ṛebbi i k-d-ifkan ayen s i testemtɛeḍ, ama d ṣṣifa, ama d lquwwa, ama d lqedd, ma yella tesɛiḍ lqedd ilhan, إلى آخره. U merra d Ṛebbi i k-d-ifkan. Yiwen mi ara k-d-ifk kra, acu ara s-tiniḍ? Ad as-tiniḍ ṣaḥḥa, cukran, yerḥem waldik. La, wagi ilaq ad t-id-tfekkreḍ, ad t-tcekreḍ ṣṣbeḥ tameddit. Ad as-terreḍ lemziyya meqqret. Ihi Ṛebbi ifka-yak-d akk wanect-a, yernu ur k-d-iḥseb ara, wala awi-d xelleṣ-iyi-d, neɣ aql-i ssekraɣ-ak anect-a merra, ad txellṣeḍ kra-nni, wala ifka-yak-t-id s rrḍa, inna-k ad k-fkeɣ merra anect-a. Walakin ad yili g lbal-ik belli ifka-yak-d akk wanect-a, ifka-yak-d ṣṣeḥḥa-yi bac akkenni ad t-tṭuɛeḍ, ad t-tɛebdeḍ. Meɛnaha lɛibada ɣer Ṛebbi subḥanahu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ṛebbi ur d-ixliq ara leɛbad siwa i lɛibada. I lɛibada kan i wumi ten-id-ixleq. Iqqar-d g yiwen lḥadit lqudsi: "يا ابن آدم، خلقتك لي وخلقت كل شيء لك، فلا يشغلك ما خلق لك عما خلقت له". A bnadem, aql-in xelqeɣ-k-id i nekki, f lǧal-iw, u xelqeɣ-d ddunit d wayen yellan deg-s f lǧal-ik keččini. Ḥader ad k-isettu wayen i d-yettwaxelqen f lǧal-ik, ad k-isettu win i d-tettwaxelqeḍ f lǧal-is netta. Yeɛni ddunit-ayi ixleq-itt-id Ṛebbi i kečči. Ad tili g ufus-ik, seddu-tt akken i k-iɛǧeb. Lakin ul-ik eǧǧ-it i Ṛebbi. Ur sezdaɣ ara ddunit g ul-ik. Ul-ik eǧǧ-it ad yezdeɣ deg-s Ṛebbi, lmaḥibba n Ṛebbi, lxawf n Ṛebbi, ṭṭaɛa n Ṛebbi. D tinna kan i ilaq ad tili g ul n bnadem. Inna-k ḥader ad k-isettu wayen i d-iweǧden f lǧal-ik, ad k-isettu wayen f i kečč tweǧdeḍ f lǧal-is. Ihi bnadem ilaq ur iɣeffel ara f tẓallit. Ur d-iqqar ara belli nekkini aql-in tẓallaɣ, ttaǧǧaɣ. Tẓallaḍ, ttaǧǧaḍ, balak kan merra ad teqqleḍ akken ɣer tẓallit, teǧǧiḍ-tt, yak? Teǧǧiḍ-tt yumayen, tlata yyam, smana, umbeɛd teqqleḍ tẓallaḍ, teqqleḍ ɣer tẓallit. Mi teqqleḍ akken ɣer tẓallit, tḥusseḍ ar-as nndama, u tḥusseḍ ar-as lḥecma g Ṛebbi. Mimk, yeɛni, akka i tqeṭɛeḍ, tnegzameḍ fell-as, tnebɛadeḍ fell-as, yeɛni teǧǧiḍ lɛibada-ines, teǧǧiḍ taẓallit. Ihi, taẓallit-nni, wac tqqul-d akkenni? Teskar-ak-d, tettak-ak-d yiwet n nnadama, yiwet n lḥira, yiwet n lqelq, lxawf n Ṛebbi subḥanahu. Wagi d lɛali-t. Iqqar-d lḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: رأس الحكمة مخافة الله. Lakin ma yella yiwen iǧǧa taẓallit merra, meɛnaha yegzem lɛalaqa gar-as d Ṛebbi, yegzem amrar-nni, yegzem-it. Abnadem daymen ilaq ad isɛu ccɣel. Yeɛni ad tesɛuḍ belli ahat ma yella tgezmeḍ lɛalaqa-inek d Ṛebbi, xlaṣ, ad tesɛuḍ la liberté, tesɛuḍ lḥurriya. La! Cciṭan atan imeddu-ak-d tisemmuṛtaṣin kull amkan bac ad k-iṭṭef, u ad k-issedday deg ubrid-is akken i s-iɛǧeb i netta. Ihi ma yella ur tceɣleḍ ara iman-ik s ṭṭaɛa n Ṛebbi, cciṭan ad isteḥwed fell-ak. Cciṭan ad isḥekkem zzek u ad k-issedday akken yebɣa. D nettan i k-izeyynen tuǧǧit n tẓallit. D nettan i k-d-ifkan yiwet n lḥalawa d rraḥa tettḥussuḍ yis mi teǧǧiḍ taẓallit. La! Taẓallit d lɛalaqa yellan gar umdan d Ṛebbi subḥanahu, d lɛibada, ilaq bnadem ur iɣeffel ara fell-as. Ɣas taẓallit-nni d tuǧǧit-nni d leḥram, walakin leḥram-nni axef n tuǧǧit merra, d uneqṭaɛ merra f tẓallit. Ihi, a ma k-d-iniɣ ẓẓal, txedmeḍ lmejhud-ik bac akkenni ur tettaǧǧaḍ ara. Ẓẓal, derreb, ɛell lɛahd akka gar-ak d tnefsit-ik berk, in-as nekki ccher-ayi, ata inna ẓẓalleɣ, ur ttaǧǧaɣ ara ula yiwen wass, kull lweqt ad ẓẓalleɣ deg lweqt-is. Xdem akka, yeɛni une décision, lqarar anefsi, sdaxel n dat-ik, deg wul-ik, deg lḥayat-ik, in-as nekkini xlaṣ ccher-ayi, ibtidaen deg wass-a, ur ttaǧǧaɣ ara taẓallit, u kull lweqt ad ẓẓalleɣ deg lweqt-is. Mi ara ifak ccher-nni, ad tafeḍ iman-ik txedmeḍ stage akken ilaq lḥal. Dayen, tsebɣeḍ taẓallit-nni zik, tsebɣeḍ kečči taẓallit, ad tesɛuḍ lɛalaqa uṭumatikiyya. Mi d-iwweḍ lweqt n tẓallit, ad tekkreḍ ad tẓalleḍ, xlaṣ. Ma ur tekkreḍ ara, am akken teqqimeḍ f isennanen. Am akken teqqimeḍ f tmes, u ad tqellqeḍ, ur tesɛuḍ ara lehna. Axaṭer dayen tanefsit-ik trewweḍ, ul-ik yennum taẓallit. Taẓallit-nni tettak-d rraḥa i tnefsit, tettak-d rraḥa i bnadem. F akka i s-yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i Sidna Bilal, d lmu'eddin, yettqayem ṣṣlat, yeqqar, kul mi ara d-iḥḍer lweqt n tẓallit, yeqqar-as: Akker a Bilal, yallah, أرحنا بها يا بلال, efk-aɣ-d rraḥa s tẓallit. Yallah, kker dden bac ad nẓẓal, ad naf rraḥa. Ihi, rraḥa-inek ad tafeḍ-tt deg tẓallit, mačči deg tuǧǧit n tẓallit. Mi ara teǧǧeḍ taẓallit, uma d tirga-inek, uma d tirga n bnadem mi ara igen, iẓer siwa yir tirga. Le cauchemar akken qqaren iṛumiyen. Ad iẓer siwa le cauchemar. Atan iɣli deg udrar, atan iɣli deg lbir, atan yettabaɛ-it-id weɛdaw, atan yeḥṣel deg kra akka umkan ur yufi ara ad isellek iman-is, atan kada, atan kada, fac merra annect-nni d taẓallit. Xaṭer yeǧǧa taẓallit, niɣ ur iẓẓul ara taẓallit-is akken ilaq lḥal. Ihi, f akka, bnadem ilaq ad iẓẓal. Ncallah a mmi ad issixef Ṛebbi fell-ak taẓallit, xaṭer Ṛebbi deg Lqur'an d acu i d-yeqqar: واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Taẓallit ẓẓayet d adrar, d adrar, taɛkumt ẓẓayen mliḥ, lakin ẓẓayet f lɛaṣi. Ma yella d lmumen, ma yella d lmuṭiɛ, ma d win yettḥibbin Ṛebbi, yettḥibbi-t Ṛebbi, taẓallit-nni teqqel d taxfafant. Mi ara d-ikker ad d-yas lweqt n tẓallit, ad yili yefṛeḥ, d ssaɛid, ad ikker ad yaɣ luṭu s nnacaṭ, u ad iẓẓal s lxucuɛ. D wayi i d lmumen akken ilaq lḥal. Ihi keččini, mačči ur tettafeḍ ara lehna deg tuǧǧit n tẓallit. Mačči d ayen ara k-d-ifken rraḥa. Rraḥa ma teqqleḍ ɣer tẓallit-ik, tḥufḍeḍ fell-as, tdewwmeḍ fell-as, tɛelleḍ, yeɛni, lmejhud, tqewwmeḍ cciṭan, yeɛni, tḥurbeḍ cciṭan, tḥurbeḍ tanefsit i d-ittamren s wayen yehwa, الأمارة بالسوء, bac akkenni Ṛebbi ad k-inṣer fell-asen, s tẓallit-nni. U ṣber. Ilaq ad tesɛuḍ ṣṣber. واستعينوا بالصبر والصلاة. Ad iqbel Ṛebbi, in ca Llah. Ma d tin akken ihelken, mi ara tessusu, ḥedd iqqar tessusu, ḥedd iqqar skeḥkuḥ, kif kif, d taqbaylit merra. Mi ara tessusu, akramakum Llah, teffɣen-as-d waman n tasa bla lirada. Maca ara kem-d-iniɣ, kemmini aɣ luṭu kull lweqt. Tura taswiɛt-ayi i tessusuḍ akka. Ma yella truḥeḍ ɣer ṭṭbib am d-ifk ssirru, am d-ifk ddwa. Sew tammemt. Tammemt ulac win i s-icban. Tammemt kull ṣṣbeḥ, kull lɛica, deg nnṣaf n wass. Tammemt, xdem-itt akken i tt-ixeddem Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad ikker ṣṣbeḥ, ad isseḥmu aman cwiya kan, mačči ad ḥmun ad rekmen. Ad ḥmun kan akka cemma, ad s-iɛell taɣenjayt n tammemt, ad tt-ixleṭ mliḥ, u ad tt-isew. Xaṭer tammemt akken waḥd-s ẓẓayet cwiya. Ad tt-isew, umbeɛd ad ičč lmakla-ines. Akken i ixeddem, yufa ṣṣeḥḥa meqqret, yeɛni yufa rraḥa, lehna. U mjerrba, yeɛni, tayi medden akk jerrben-tt belli tammemt tenfeɛ mliḥ, mliḥ. Ama i ukeḥkuḥ, ama i yidmaren, ama i lmaɛidda, ama akk lamraḍ. Yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yusa-d yiwen ɣur-s, yenna-yas: "A Rasul Llah, gma atan yesɛa lewjeɛ, yettqraḥ, yehlek, d acu ara s-fkeɣ d ddwa?" Yenna-yas: "Efk-as tammemt." Ifka-yas tammemt. Yumayen neɣ telt yyam, iqqel-d, yenna-yas: "A Rasul Llah, gma atan mazal-it deg lewjeɛ-nni, mazal-it deg sseṭr-nni." Yenna-yas: "Efk-as tammemt." Alammi d tis tlata, ifka-d Ṛebbi ccfa, yessertaḥ umexluq-nni, ikker yusa-d urgaz-nni, yenna-yas: "A Rasul Llah, gma-nni atan mazal yesɛa lewjeɛ." Yenna-yas: "كذب بطن أخيك، صدق الله وكذب بطن أخيك." Yenna-yas: "Ṛebbi yenna-d tidet, ma d aɛebbuḍ n gma-k i yeskaddben." Xaṭer Ṛebbi yenna-d: "فيه شفاء للناس." Ur d-yenni ara: "فيه شفاء i yidmaren, niɣ i ukeḥkuḥ, niɣ i lmaɛidda", meɛnaha: "فيه شفاء i jamiɛ ladwa." Kra n lehlak ara yehlek lmadem zdaxel, a s-iɛell tammemt, uma g lǧeld, uma g ddat n bnadem. Xilla medden hlaken sɛan le cancer de peau, yeɛni le cancer n lǧeld, ɛyan g ṭṭebba, ɛyan g les pommades, ɛyan g les cachets, ɛyan g les antibiotiques, kkren xedmen tammemt, dehnen s tammemt, dehnen s tammemt, mudda, ifka-d Ṛebbi ccfa. Lǧerḥ-nni yuqel yejji ɣas d lekdeb ukelli. Imala tammemt tesɛa lfayda meqqret, ečč tammemt. Umbeɛd kemmini tura madam, ɛla kulli ḥal, aql-akem tessusuḍ, aɣ luṭu kull lweqt. Mara taɣeḍ luṭu, ruḥ ẓẓal. Ur ttḥewwis ara d acu i yellan. Ruḥ ẓẓal. Ad iqbel Ṛebbi, in ca Llah. Ma d tin irefden akken s tadist, tenna-k ur tt-tebɣi ara. Tura, d wayi d lxaṭa. Lɣelṭa da, ur tt-tebɣiḍ ara. D acu, dderya-yini mi ara teḥmel tmeṭṭut, ad terfed tmeṭṭut, d acu d lmeɛna n wakka? Meɛnaha Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell iḥemmel-ikem. Akken i iḥemmel argaz-im, yefka-yawen-d lhediyya. Yiwen mi ara tettḥibbiḍ deg ddunit akka, lɛebd, لله المثل الأعلى, lɛebd mi ara iḥubb lɛebd, ittmenni a s-d-yawi kra yellan ilha, a s-t-id-iɛell d lhediyya. Akka i ttmennin yemdanen ma waqt i ttemḥibbin. Ṛebbi ittḥibbi-kem, yefka-yam-d lhediyya. Ṛebbi isemma i dderya lhediyya. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Yeɛni d Ṛebbi i d-ittaken dderya d lhediyya. Yeɛni amek? Nekni deg ddin-nneɣ, iɛellem-aɣ ddin-nneɣ belli ur iǧuz ara yiwen ma yefka-yaɣ-d lhediyya a s-nerr. Ur iǧuz ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenha f tririt n lhediyya akk. Ihi gar lɛebd d lɛebd. U lhediyya akken tebɣu tili, ma yehda-yak-tt-id yiwen, ilaq ad tqebleḍ, akken tebɣu tili. Yeqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "لو أهدي إلي كراع لقبلت." Lkuraɛ-ayi d acu-t? D ifinzin, d afunzi-nni n tɣaṭ neɣ ikerri. Yeɛni d lḥafer-nni fac i tɛeffes akken deg lqaɛa. Xaṭer lhediyya tzerreɛ lmaḥebba. Ihi kemmini Ṛebbi iḥibbi-kem, yefka-yam-d, yenna-yam akka kem ttḥibbiɣ-kem. Yerna kem-d-fkeɣ ddalil belli ttḥibbiɣ-kem. Hax dderya. Ha-t. Medden ttdawin, ttxelliṣen imelyan bac ad sɛun dderya. Kemmini yefka-yam-tt-id belac. Ha-t. Umbeɛd tenniḍ-as: "Ur qebbleɣ ara lhediyya-inek." Ur qbileɣ ara. Ur rḍiɣ ara s lhediyya-yi. Yeɛni tcennfeḍ fell-as. Hinna ya Mṛebba, anṣar azu i deg ṭṭurni, hinna kem-d-ṭṭfeɣ. Hada huwa. Yak Karim Ali Ɛettani, kemmi truḥeḍ txedmeḍ ayen ur nlaq ara. Xaṭer tameṭṭut mara s-tili lḥeml, xaṣṣatan deg lweqt-agi wac i nettidir akka nekni. Zik-nni tameṭṭut tesɛa lqewwa, tesɛa lbaden, yeɛni iṣeḥḥa. Tulawin, sɛan s tadist, truḥ txeddem, tneqqec, tkerrez, txeddem tibḥirin, ulac akk fell-as akk. Terfed tizedmin n isɣaren, yeddiden n waman. Walakin tura lweqt-a i wac illan akka, tulawin ttirhifin cwiya, ḍeɛfent cwiya. F akkenni mi ara tili tmeṭṭut terfed s tadist, ṭṭebba daiman qqaren-as ilaq ad tḥaḍreḍ iman-im. Ilaq ur treffdeḍ ara ayen ẓẓayen, ilaq ur txeddmeḍ ara lxedma iɛetben, ilaq ur tettḥerrikeḍ ara lḥeraka ur nlaq ara, ilaq kada, ilaq kada, bac akken ad tḥafḍeḍ ɣef lḥeml-nni, f tadist-nni. Kemmini truḥeḍ txedmeḍ sport-nni n tulawin, rreqs. Yeɛni, lɛinawk i txedmeḍ rreqs, ma yella txedmeḍ am lbahlawaniyin-nni, إلى آخره, meɛnaha d acu amkan teqqim akka. Aql-akem thewwleḍ. Ur s-teǧǧiḍ ara deg umkan-is akken ilaq lḥal. Thewwleḍ, f akkenni i tufiḍ tiqqit-nni tamezwarut, d tis snat, d tis tlata, umbeɛd mi truḥeḍ ɣer teṭbibt, tenna-yam a wlidi, xlaṣ, tadist-nni, عفا الله عما سلف, ur teqqim ara deg umkan-is, texṣer. Tura, ur teɛlim d acu-t, d aqcic neɣ d taqcict. Xaṭer deg cehrayen mazal ur neɛlim ara d acu-t. Walakin kemmini, truḥeḍ mugd d ssebba. Lakin tura nekk ad kem-d-iniɣ d kemmi d ssebba neɣ mačči d ssebba. Taṭbibt-nni ɣer wacu i truḥeḍ akkenni, a lukan txebbreḍ s wayen i txebbreḍ akka tura deg tilifun, tenniḍ-as a wlidi xedmeɣ akka d wakka, إلى آخره, ur ɛlimeɣ ara tura ma yella d lxedma-nni xedmeɣ akkenni d ssebba wakka. Tura ma tenna-yam-d teṭbibt, xaṭer d nettat i iɛelmen deg wannect-ayi, d nettat i iɛelmen s lumuṛ-ayi, xaṣṣatan gynécologue, d nettat i iɛelmen s leḥwayeǧ-ayini, ma tenna-yam ḥaqiqatan d lḥeraka-nni i txedmeḍ akkenni i d ssebba, ilaq ad tettubeḍ ɣer Ṛebbi, ad teṭlbeḍ lmeɣfira deg Ṛebbi, ad tettubeḍ u ad testeɣfreḍ, ur tesɛiḍ ara takeffart, ur tesɛiḍ ara kra ara txedmeḍ siwa ttawba d listiɣfar. Ad ken-d-iɛawed Ṛebbi, in ca Llah. Ma yella d taqcict-a yettwaxeṭben akka, yeɛqed fell-as win i s-id-ixeṭben i s-yuɣen. Umbeɛd ttemxalafen. Ha-t-an tura d way tilifun d timlilin gar lxaṭib d lxaṭiba d ay-ttawin. Axaṭer tanefsit n bnadem d lɛalaqa yellan mecbuhet, ad tbennu ɣef nnifaq, tbennu ɣef lekdeb. Ulac tidet deg-s. Nettat ad texdem lmejhud-is bac akken ad tbin belli akken i yettmenni tameṭṭut, d nettat i yesɛan ṣṣifat-nni. Netta ad ixdem lmejhud-is bac akken ad d-ibin d fares leḥlam. Ulac tameṭṭut ur nettmenni ara argaz am netta. Lakin mi ara d myussanen akken ilaq lḥal, axaṭer tilifun-nni ttmikcafen-d, u ttmikcafen-d cwiya cwiya. Timlilin-nni daɣen kif kif ttmikcafen-d, alamma kul yiwen ad issin watnan akken ilaq lḥal. Aha, mačči d ta i smenniɣ, mačči d wa i smenniɣ. Ila axirih, ad ibdu lxilaf. Awḍen alammi sfesxen lɛaqed, yeɛni beṭṭlen deg zzwaǧ. Zik-nni lɛulama qqaren-d argaz ma yebra i tmeṭṭuyt uqbel ad ikcem ɣur-s, uqbel lbina, yeɛni qbel tameɣra, qbel ad tt-yawi d tislit, ad teḥrem fell-as lebda. Ur yezmir ara ad iqqel ɣur-s, neɣ ad teqqel ɣur-s, xlaṣ. Lakin lfuqaha, lɛulama n lweqt-agi wagi nettidir akka, nnan-d a wlidi, nekni ad t-neɛtaber belli d ṭṭalaq, yeɛni d inebran, walakin d inebran yellan, mačči am inebran, argaz ma yella yezweǧ d tmeṭṭut, yewwi-t s tislit ɣer uxxam-is, umbeɛd yella lxilaf gar-as d tmeṭṭut-is, yebra-yas. Ma yella inebran imezwura, a s-yini kan, umbeɛd indem. Ndemmen, bɣan ad myuqqalen, a s-yini kan aql-in rriɣ-kem. Madam deg lmudda n lɛidda, a s-yini kan aql-in rriɣ-kem, ad tt-irr. Ulac kra, la ccuhud, wala ṣṣdaq, wala ḥetta ci. Lakin argaz ma yebra i tmeṭṭut, mazal ur ikcim ara ɣur-s, mazal ur tt-iwwi ara d tislit, tayini ma yenna-yas ṣṣbeḥ, tennebrat, yebɣa ad tt-irr tameddit n wass, ilaq ad tt-yexṭeb. Am akken deg leɛmer ur tt-yessin, ad tt-id-ixṭeb ɣer imawlan-is, u ad iɛqed fell-as, u ad s-ifk taɛmamt, u ad ḥeṭren ccuhud, bac akkenni ad izmer ad tt-irr. Ihi, kunwi tura ma yella tndemmem, tebɣim ad temyuqqalem, akka i ilaq ad txedmem, walakin atan inebran-nni imezwura nneḥsaben fell-awen. Ṛebbi yeqqar: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Yeɛni, aql-akent nneḥsab fell-awent tnebra-nni, umbeɛd ma yella tella tnebra tis snat, tzemrem ad temyuqalem, umbeɛd ma tella tis tlata, xlaṣ. لا تحل له حتى تنكح زوجا غيره. Ad iqbel Ṛebbi fell-aɣ, yehdu-yaɣ-d merra, ncallah. Ncallah, ad nuɣal d isawalen ineggura n tedwilt. Alu? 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 Alu, oui. Lɛeslama? Lɛeslama-inek. Alu? Mreḥba. Ṣbaḥ lxir, ccix. Ṣbaḥ lxir. Ccix, anɛam, bɣiɣ ad k-d-seqsiɣ f yiwen n ssual. Tfaḍli. Argaz iqqel d tameṭṭut. Ɛni theddreḍ s teqbaylit? Anɛam, ih. Lliɣ uṭneɣ lweswas. Aywa. Umbeɛd imi uṭneɣ lweswas acḥal tura, ɛeddan 20 sna. Umbeɛd, anda ruḥeɣ ur ǧǧiɣ ara, ttdawiɣ ɣur ṭṭbib, ttdawiɣ, yemmut-iyi weqcic, deg sebba-ines, yulel baba-ines lweswas. Umbeɛd, nna-as ɛinni-d medden, nnan-iyi-d tella yiwet. Nnan-iyi-d yiwet n tmeṭṭut belli tettdawi, mačči d lḥebs anda i tettkur. D azuḥ lǧawi tettak, ad k-tini bexxer fell-as. Umbeɛd tebɛa ɣur-s. Amek i tettdawi tmeṭṭut-a? Amek i tettdawi? Ad tettdawi, ad truḥeḍ ɣur-s, ad tkecmeḍ, ad s-tiniḍ ṣbaḥ lxir, ad k-tini d acu i tuḍneḍ. Aywa. Umbeɛd-ik, ad k-tefk azuḥ lǧawi. Ad k-tefk azuḥ lǧawi, ad k-tini d acu ma tkerḍeḍ tiniḍ tbexxer deg-s. Umbeɛd-ik ɛelliɣ-t, ur skiddibeɣ ara d wasmi bɣiɣ ad k-d-seqsiɣ. Umbeɛd Sidi Ṛebbi ameɛzuz, Sidi Ṛebbi ɛla kulli ḥal ad yerfed ccedda, yerfed ccedda, am nekk akkenni. Umbeɛd lǧiɣ, akken, alammi d yiwen ubrid daɣen idahen-iyi-d. Ɛawdeɣ daɣen qqleɣ ɣur-s. Kif kif. Umbeɛd yettak Sidi Ṛebbi ccedda, rniɣ-d uwaɣ ɣur ṭṭbib. Aḥli, temmekna-yi-d dderya ɛla ḥsab dderya i ttewṣaɣ kan ɣur-s temmut-iyi sebɛa. Tura ssagreɣ tlata lwacul d teqcict. Tura ccix, tura nessen neẓer tilifizyu ɣas neqra ara. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, ma yella kra n wasmi sliɣ belli d leḥram ɛelmeɣ, d imir-nni aql-i ɣur-s. Tura ad kem-nǧaweb, tura. Tura bɣiɣ ad k-seqsiɣ amek ay tefkiḍ, yeɛni, ṛṛay amek? Tura ad kem-nǧaweb, ncallah. Ncallah, neɛma, ccix. Ṣaḥa. Tanemmirt, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu, ṣbaḥ lxir, ccix. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ kan, immut baba-s yemma, ur s-sawlen ara i yemma. D acu ara d-tiniḍ? Ɣur-s 60 sna, ur t-id-tessin ara akk, jamais, xaṭer msebran netta d yemma-s. Mi yemmut, aytma-s di smac, ur ceyyɛen ara ɣur-s, tefqeɛ. Même mi iḥuǧǧ ur s-ɣrin ara. Tura yemmut ur s-nnin ara. D acu ara d-tiniḍ? Ncallah, tura ad kem-nǧaweb. Inegzam usiwel. Ẓer ma yella ad d-tafeḍ asteqsi-nni i k-id-iwwḍen, ccix. Asteqsi amezwaru, ɛla kulli ḥal, nekkini, lǧawi ayen i xeddmen, akken i d-qqaren, yeɛni, laɣlabiya, nekkini ur ssineɣ ara mliḥ i leḥwayeǧ-ayi, bṣaḥ qqaren-d xeddmen-t ɣef lǧal n lǧunun, ɣef lǧal n ssiḥr, ɣef lǧal kada, ila axirih. Wayi merra d lxurafat, wayi merra d ayen ur nlaq. Tura tameṭṭut-a ma yella tessen Lqur'an, treqqu i tulawin, yeɛni win ara iruḥen ɣur-s ad s-texdem rruqya s Lqur'an d dduɛa, maɛlic. Rruqya d awal n Ṛebbi, awal n Ṛebbi ad t-iɣer wergaz neɣ ad t-tɣer tmeṭṭut, dduɛa ad tt-id-yini wergaz neɣ ad tt-id-tini tmeṭṭut, kif kif. Ṛebbi ur iferreq ara gar wergaz d tmeṭṭut, wayen yeɛnan ṭṭaɛa neɣ lmeɛṣiya. Ihi ma yella tameṭṭut teɣra Lqur'an, tenwa-t belli d rruqya, yeɛni win akken iṭelben seg-s rruqya, Ṛebbi ad yenfeɛ, ncallah, yes, axaṭer Ṛebbi yeqqar deg Lqur'an: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Lakin ma yella illa liɛtiqad nniṭnin belli tameṭṭut-ayi d ifassen-is i yettdawin, mačči d awal n Ṛebbi. D lǧawi-nni ttaken-id ssakk i yettdawin, mačči d awal n Ṛebbi. D lǧunun atan ḥeṭren-d, umbeɛd lǧawi iseɛsaq-iten, ila axirih, annect-a merra ur ilaq ara, ur iǧuz ara. Win i t-ixedmen ilaq ad itub ɣer Ṛebbi, u ad isteɣfer Ṛebbi subḥanu. U tamexluqt-ayi ɛla kulli ḥal, lḥemdulillah, attan tettub ɣer Ṛebbi, nṭalab Ṛebbi ncallah ad iqbel ttawba-ines. Ad ken-d-iniɣ yiwet n teḥkayt igan amsay-ini. Ccix Ɛli Baba Ɛmer, ad t-irḥem Ṛebbi, d lmufti ameqqran n Lezzayer, n temdint n Lezzayer, illa deg lǧameɛ lkbir. Yusa-d yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Sɛiɣ aqcic, d ayen i d-ifka Ṛebbi, yiwen uqcic. Yehlek. Wwiɣ-t akk ɣer ṭṭebba i ssneɣ. Fkiɣ-as merra ddwa i ɣ-d-fkan, walakin Ṛebbi ur d-ifki ara ccfa." Ihi nruḥ nṭer, nuli nṭer. Nnan-as i tmeṭṭuyt-iw, yiwen wass deg ussan, nnan-as i tmeṭṭuyt-iw: "Ɛlac ur tettawiḍ ara mmi-m ɣer si flan, ɣer sidi flan, ccix, ixeddem cceɛwada, akken ad tawiḍ ɣur-s, ncallah, a t-idawi." Tewwi-t ɣer lmucɛwid-nni, ixdem-as ttaɛzima-nni xeddmen akkenni, inna-yas: "Awi-d aḥuli d aberkan, ad t-nezlu." Yezla aḥuli aberkan, yečča aksum, yeččur aɛebbuṭ-is. A sidi, inna-yas: "Xlaṣ, atan mmi-m ijji." U yenna-yas urgaz-nni akken i yella lḥal, aqcic-nni ijji, yefka-yas-d Ṛebbi ccifa. Tura d acu d lḥukm n wannect-a? D acu s-yenna Ɛli Baba Ɛmer, ad t-irḥem Ṛebbi? Yenna-yas: "Tameṭṭut-ik teffeɣ deg ddin." Yeɛni tɛell-as acrik i Ṛebbi, teffeɣ deg ddin deg wayen i texdem akka. Axaṭer teɛtaqed ccifa deg ufus n ccix-nni d uqelwac-nni i s-zlan akkenni, aberkan-nni. Ata ayenni teffeɣ deg ddin, wayi d ccirk. Tura nettat ilaq-as ad ttub ɣer Ṛebbi, ad tcahad min jdid, ad tcahad: "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله", ad tekcem deg lislam. Wa testeɣfer, ad tketter deg listiɣfar ɣer Ṛebbi, wa tketter deg ṭṭaɛa, texdem lxir. Balak Ṛebbi, ɛla kulli ḥal, tawwurt-is wessiɛet, u ṛṛeḥma-ines wessiɛet, balak a s-iɣfer i lmend n lǧehl-is. Walakin ayen akken texdem d ccirk. Ihi tameṭṭuyt ay iṛuḥen akka ɣer tmeṭṭuyt, ur tettdaw ara s ṛṛuqya, ur tettdaw ara s ccṛeɛ, ur tettdaw ara, yeɛni, s lḥaǧa ibanen akka d ddwa, wayi d cceɛwada, d ddajel. Win iṛuḥen d win ixedmen annect-nni, ilaq ad itub ɣer Ṛebbi u ad icahad. Mačči d nettat i kem-d-ifkan ccifa, d Ṛebbi i k-d-isawṭen lweɛd i lmerḍ-nni, d ayen ma ad iṛuḥ. Nekni lweswas mačči d lǧawi ara t-idawin, mačči d lebxur ara t-idawin. Lweswas ifka-yaɣ-d ddwa-ines Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-k ddwa n lweswas d lmuxalafa. Ayen akken i m-d-yenna lweswas, in-as mačči akka, teskiddibeḍ, ur xeddmeɣ ara akkenni. Yenna-yi-d, ruḥeɣ ɛeddaɣ ad gneɣ lɛica, iqqar-iyi-d: "Atan tewwurt-nni ur teɣliq ara, teǧǧiḍ-tt teldi." Ad kkreɣ deg wusu, ad ruḥeɣ ɣer tewwurt-nni merra, snat, tlata, nekni nekk ad s-ruḥeɣ. Daymen teɣleq. Ad qqleɣ ad tt-ldiɣ, ad s-ɛawdeɣ ad tt-ɣelqeɣ, bac akken ad tt-akkdeɣ. Wayi d lweswas. Yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, mi ara tebɣiḍ ad tejjiḍ deg lweswas igan amma, yenna-ak ur tt-tsekkreḍ ara, tekker ara. In-as: "Sekkreɣ-tt, debber aqerruy-ik, ala ttixer-iyi tranquille." Akka eǧǧ-it. Kul mi ara k-d-yini kra, ad t-txalfeḍ s ṭṭawaɛṭara, ad yemẓuy. Ad yettenẓuẓ alamma yeqqel ulac-it, ad iruḥ. Ad k-ittixxer, ad tetthenniḍ, u ad tejjiḍ ncallah deg lweswas-nni. D wayi d lɛilaǧ, d wayi d ddwa i ɣ-d-yefka Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i lweswas. Tenna-k teqqel, nnuba iṭnin teqqel ɣur-s. Neɣ nni mačči yeɛni kan akken i teqqel ɣur-s asmi terfed s tadist. Yeɛni bac d acu ad texdem? Yeɛni annect-a, ɛla kulli ḥal, ad iṭul, ad neqqel ɣur-s ncallah, ma yebɣa Ṛebbi deg ddurt i d-iteddun, ma yella yekteb Ṛebbi ncallah. Ncallah, ad iqder Ṛebbi laɣ-tneɣ ncallah. Ncallah, tanemmirt a ccix, ad nemlil deg lǧemɛa i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi.